เจ้าหลาน เครือกอยบ่นี่ กอยได้ เครือกอยเนาะ ครับ ปลูกไว้เหิงแล้วบ่นี่ อยู่ 2 ปีแล้วกอยเครือนี่ โอ้ เอาหัวมาปลูก ครับ โอ้ ปลูกหลายปีละ หลายปีแล้ว 2 ปีแล้วครับ โอ้ ฮู้จักวิธีกินอยู่บ่ บ่จักแล้ว เห็นแต่ในถ้วยแล้ว อีแม่ปงมาก็กินเลย อ๋อ เดี๋ยวบาดนี้สิเบิ่ง ครับ ควัดเบิ่งหัวเพิ่นก่อนเด้อพี่น้อง มีหัวเลย มีหัวเลย นี่ มีหัวได้กอยนี่ โอ้ อันนู้นๆ นี่หัวเพิ่นได้พี่น้อง นี่ หัวกอยได้นี่ หัวกอยเหลืองๆ เวลาเฮาผ่านน่ะมัน ผ่านมันก็เหลืองคือเก่าเนี่ยเจ้าหลานเนาะ เหลืองคือเก่าได้ ผ่านแล้วก็เหลืองนี่พี่น้อง นี่ มัน กอยไข่คือเรา กอยนี่มันมีสรรพคุณอยู่สองอย่างเด้ อย่างแรกคือเฮาไปผ่าน ไปผ่านแล้วไปแช่น้ำไหลเด้ น้ำไหลน้ำพุงน้ำเฮา ลำห้วยนี่แหละนี่ ไปแช่แล้วมันสิจืดไว เว้าง่ายนี่ มันจืดไวเด้ นี่ อันกอยอันนี้ มื้อนี้สิมาเว้าสรรพคุณกอย แล้วก็เว้าตอนผู้ข้ายังน้อยได้กินกอยนี่ นี่ สรรพคุณมันก็มีดีอยู่สองอย่างเนาะเจ้าหลาน ครับ แม่นไผเป็นริดสีดวงฮูดัง ก็อันนี้ล่ะนี่ ไซนัส ไซนัส ไซนัสนี่ ไซนัสพี่น้องนี่เด้อ เพิ่นเว้าได้ เจ้าหลานว่านี่ อันนี้เอาไป เอาตัวแห้งๆ ได้ ไปหัก ไปหักครึ่งแล้วก็ไปจุดไฟแล้วก็สูบคือยาสูบได้ พวกนั้นนี่ ไปสูบคือยาสูบแล้วก็พ่นควันออกนี่ ไผมีอาการ เจ้าหลานเพิ่นเว้าให้ฟังได้ พระธุดงค์แนะนำมา อ๋อ เว้า พระธุดงค์บอก อันนี้เนาะเจ้าหลานเนาะ เป็นตัว ครับ เป็นตัวแก้เนาะ ครับ เอาไปจุดทั้งต้นทูบต้นหนึ่งแล้วก็สูบคือยาสูบนี่เนาะ ครับ โอ้ ได้คำเว้าเนาะเจ้าหลานเนาะ นี่ อันเครือกอย เครือกอยนี่ เครือเพิ่นพี่น้องนี่ เครือนี่น้อยนี่ หัวใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย หัวไม่น้อยได้ หักน้อยนะ หัวใหญ่ได้ หัวใหญ่ได้ หัวไม่น้อยได้ หัวเพิ่นนี่ อันพี่ก็มี พี่ก็มีเครือหนึ่งเลยนี่ นี่ เครือซ้ำนี่ นี่หัวไม่พลึก ไผได้หัวพี่ได้พี่ อ๋อ หัวมือไผได้หัวไม่ เข่งหนึ่ง พี่ ผู้ได้นี่ เออ แล้วเป็นเข่งผู้ได้นี่ นี่ เออ บริเวณนี่แม่นหมดพี่น้อง หัวกอย หัวกอยนี่ นี่ ในเงานี่ เจ้าหลานชายเอามาปลูกแต่เหิงบ่เจ้าหลาน แต่เหิงครับ ในสวนผมกอยเพียบ อ๋อ ครับ อันบ่ได้ให้อันแม่เจ้าเอาเมือนึ่งเนาะ เหิงแล้วบ่ได้กินได้ เคยเอาเมืออยู่ครับ เคยเอาเมืออยู่ มัน เรากินดุอะไร เราก็บอกอันนะ บ่ ลุงบ่ได้กินเหิงแล้วลุงเสิร์ช บ่ เออ เหิงแล้วบ่ได้กินอันกอยอันนี้ นี่มาเว้าเรื่องสรรพคุณของกอยพี่น้องนี่ เด้อกอยเด้อพี่น้องนี่ แต่พ่อแต่แม่ก็อึดข้าวอึดน้ำกับกินกอยเลยเนี่ย เบ้อแทนข้าวพี่น้องนี่ กอยนี่ละตะกี้แต่เก่าก็อึดข้าวอึดน้ำก็กินแทนข้าวได้ ได้แทนข้าวได้พี่น้องนี่ ผู้ข้าปาทองคำผสมสิบ่เว้าประวัติเรื่องกอย สรรพคุณเพิ่นก็แม่นไผเป็น ริดสีดวงในดัง หรือว่าเป็นไปสังไซนัสไปสังกะ อันนี้ละนี่ เอาไปสูบ มันไปสูบ แต่คือลูกยายได้ เขาเจ้ามันสิหาย สิหายได้นี่ พระธุดงค์เพิ่นเว้า มื้อนี้ก็หลานชายมาบอกมากล่าว แล้วก็ข้าจะเป็นลุงก็ว่าพื้น ว่าพื้นนั่น หัวกอยอันนี้ เอาไปผ่านแล้วก็แช่น้ำไหลเด้อ แล้วก็เอามานึ่งกินเด้อ นึ่งใส่ซึ้งเฮานี่ละนี่ กินได้แทนข้าวพี่น้องนี่ แซ่บได้กอยๆ นี่ นี่คือสรรพคุณของกอย อันนี้ก็แม่นได้เครือหนึ่ง ตัวนี้สิหัว คือสิบ่ใหญ่เนาะเจ้าหลาน ดีบ่เนาะ เอามาสักกะปั้นนี่ ตัวนี้ นี่ ครับ ยังมัน มันยังพันได้อันอายุมัน อันนี้หัวใหญ่แล้วตัวนี้หัน เต็มเข่งพอแล้วนี่เนาะเจ้าหลานเนาะนี่ ครับ ลุงว่าเต็มเข่งแล้วตัวนี้สิ เต็มเข่งอันเนี้ยพอแล้ว นี่ เพิ่นมาปลูกได้ เจ้าหลานมาปลูกได้กอยๆ นี่ อันนี้แหละคือสรรพคุณของกอยพี่น้อง ผู้ข้าปาทองคำผสมมาเว้าเรื่องกอย กอยไผ บางคนก็อาจสิรู้จักอยู่เนาะ กอย กอยนี่ กอยเป็นใดๆ เมื่อหัวเพิ่นบักใหญ่นะผู้ หัวเพิ่นเบิ่งผู้ เต็มหมด นูนๆ นี่คือมีแต่หัวกอยนะ นี่ เวลาเฮาจะไปกินเพิ่นก็เอาไปผ่าน ไปผ่านแล้วก็ไปแช่ เอาผ้าขาวเฮาไปห่อๆ แล้วก็ไปแช่ในห้วยน้ำพุง หรือว่าน้ำไหลพี่น้องนี่ มันสิจืดไวพี่น้องนี่ แล้วก็ไปแช่ไว้ประมาณ 7 มื้อ แล้วก็จั่งเอามานึ่งกิน เว้าง่ายผ่านแล้วก็ได้ เอามาผ่าน เว้าง่ายนี่ แช่ไป เฮาผ่านๆ ไว้ก็แช่ไว้ น้ำไหลได้จั่งจืดนี่ ซ้ำบ่ได้มันคันคอพี่น้องนี่ นี่ มื้อนี้ผู้ข้าปาทองคำผสมมาเว้าเรื่องประวัติของกอย กอย กอยบ้านนอกบ้านนาเฮาละ กินได้แทนข้าวพี่น้องนี่ ผู้ข้าสมัยยังน้อยๆ ผู้ใด พ่อแม่พากินกะกอยนี่ละกินข้าว กินแทนข้าวพี่น้องนี่ คนเกิดใหม่ในรุ่นนี้คือสิบ่ได้กินได้ สมัยนั้นน่ะได้กินได้ อึดข้าวอึดน้ำกะกินกอยนี่ละเบ้อแทนข้าวนี่ นี่ นี่แหละคือกอยพี่น้องนี่ ไปภูไปผา เอามา ไผบ่มีข้าว บ่มีข้าวกินก็เอากอยนี่แหละมากินแทนข้าวได้พี่น้องนี่ ผู้ข้าปาทองคำผสมมื้อนี้มาเว้าเรื่องประวัติ สรรพคุณของกอยได้ นี่แหละคือกอย ภูเขาบ้านม่วงคำ ตำบลนาตาลนะ กอยเชียงยะเชียงยาม